Upper Deopani mate Athak Arnam Langpi Women Justice Forum aro atum pen tongsekot pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along Upper Deopani mate Athak Arnam Langpi Women Justice Forum atum pen pherangke amei kepha pon. Pherangke amei pha pon angkok alamthe ke lapu henlo. Non hejong kalitang Rina Rongpipi aphan pangthekthek atum kacholangremdet apot, kacholangremdet apot ahok akangsai longvek nangji pusi bangso pherangke amei along pen alanglitum pen ningje pon. Tangte alanglitum kaningje pon alamthe pen non angton pen arju pon sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Non nelitum ladak aphrangsi nelitum media aphan chephan nangkok alamthe abangke, Bokajan District Women Justice Forum pen nelitum kipudunji pu alamthe, kipudun duk alamthe abangke, nelitum la Rina Rongpipi aputhak alamthe abangsi non nelitum ning duklo, lasi alangliphan repdetpo, laso alam kacharlong pen nelitum so-arlo atum akesung nelitum nangpu anta kejok van ave. Lasi laso kejok van kedoji aphan ke, lasi non alangli Rina Rongpipi aphan kejok van nelitum justice kelongvek nangji abangke, nelitum la law order pen nelitum sodak pen nangsai pi nangji pusi nelitum, nelitum Women Justice ahin pen sitame nelitum pachis pen mat laso alamthe aputhak sitame nelitum karjaplo. Lapen nelitum laso a-justice abangke nelitum ahokpet ke longvek nangji, lapen law order pen sitame nelitum ahokpet ke nangsai pivek nangji, nelitum justice abangke nelitum longvek nangji. Lapen non nelitum kachinung, nelitum Women Justice ahin pen nelitum kachinung kithi abangke, hamphang asong do-an atum sitame laso aputhak, laso kesung aputhak abangke nelitum so-arlo benak pusi kejok van avedet pusi nangtum hamphang asong do-an atum sitame nelitum aphan nangcherap nangchitudun nangji, hamphang asong do-an sitame cherap chitudun nangji, lapen cherap chitudun nangji pusi neli ahin pen ke chiningri pon. Ahokpet ke justice abangke nelitum longvek nangpo labangke. Laso justice abangke. Lapen lapu-an arta ke-ong adim supi aphan ke nelitum ta ning chiduk tik hanjang lo. Nelitum kosonsi bujar konon, arong aje konon, nelitum jail lo phe tam nangkele nelitum kosonsi nelitum so-arlo atum ke kosonsi kejok van nelitum kedopo. Lasi nanglitum laso akesung, la nelitum so-arlo kesung lo ke nangtum hamphang asong do-an ta nangcherapdun nangji, nelitum kejok van nangpon ta nelitum so-arlo an nangpon ta ave. Aningkan ningkan lapen achiklo lapen ahopta arni anta itum arnivang ta chitheklong lasi. La so-arlo kesung abangke hamphang asong nangrapdun nangji lapen kethe keding ta anta labangke nangtum nangcherapdun nangji lapen justice abang nelitum longvek nangji. Nelitum ma Women Justice ahin abangke lahenlo nelitum chiningri abangke. Lasi nelitum laso aputhak abangke justice longle tik ke nelitum kachisong ta nelitum sangse lapen iri re nelitum labangke nelitum justice longvek nangpo. Pum longvek nangji, longvek nangji lasi. Ne paklanglo ningve ke lasi. Amut amat nelitum ke ning dukpiklo, ning dukpiklo nelitum so-arlo so aputhak nelitum ke jo inglong arlok si kini kedo. Karbi arat atum ke inglong arlok saide lasi. Ning duk arlok. La Rina Singna, Rina Rongpipi alamthe aputhak nelitum ning keduk la nongve ning keduk aputhak abangke nelitum so-arlo atum ke kejok van ke avedet ajoine si nelitum sorkar ahin pen sitame nelitum aphan labangke nanglangdun nangji lapen nangrapdun nangji lapen justice sitame nelitum longvek nangji lapen law order pen sitame sodak pen nangsai pi nangji, laso kangsai ke ahokpet pen ingsai pimevek nangji. Athe nelitum nangpon ta nelitum kejok van kave, nelitum kosonlo itum so-arlo atum. Nanglitum jongsi lahai kejok van pen nanglitum jongsi nelitum aphan kejok van nangklemdunde lapen nangcherap nangchitudunde pulote nelitum so-arlo pu atum aphan anke pi ladak ke nelitum aphan ke nangpathi lamot lapen nangpavir lamot. Pinso atum ta choklo nelitum so-arlo jongsi akejok van ave pulo tangte. Pini anke ning kithi ning kang ning kipunglo nelitum. Lasi nanglitum hamphang asong do-an nelitum cherap nangji labangke. Lasi non sorkar ahin pen sitame alangtum sodak pen nangsai pi nangji. Lasi non la Rina Rongpipi alam aputhak nelitum ning keduk chepaklang alamthe nelitum ke lake ning dukpik hanjang. Lasi we want justice. Justice, justice. To non nelitum laso aputhak karjap nangkok abangke nelitum dak Bokajan district pen itum Arnam Langpi Women Justice atum ahin pen itum ningduk chipaklang alam kiti lahenlo.